का हो प्रधान? हाँ भैया। का हो? बतावा। सुबेरे से गया तू ठेका पे, अकेले अकेले छान के आई गया तू, हैं? हाँ। तोरे साथे हम पीछे पीछे टहरे, प्रधानी इतना लड़ा, कुछ हमउक देहा? अरे चला ठेका पे यार छना देई, जितना छाने क हैं? होए। एक ही लउबो भया तो अपन घरे में घुसुर के मार लेहे। कितना पीबिया तू यार? अरे यार, तू एक ही पियाई नाहीं पावत है, कितना पियोगे? तोरे पीछे कई जने यहाँ तू? हैं? पहले हमहिन के अकेल पियावा, अकेल के अही जौन पहले हमका पियावा, बाकी ढेर जने यहाँ भाई। नाहीं बा, पूरा गाँव हम देखी थ का। तोरे लगे 36 जने आवत हाँ, देखत है, उनका से पिया पिया बगल कई देता, हम तोरे पीछे लगा ही तो आ, हर चीज देखत है, पीछे पीछे तोरे चलत है, कबो कुछ देहे, को घूर दे हमका। कितना पीबिया यार, वही मगा देई यार, लेहे ही। कहाँ लेहे हा? कहाँ लेहे हा? यार। तो ला बैठे उठावत है तोका, उठा ला, दे। ए, धरे पिया। अरे हाँ ला। यार, कहाँ लहाया है? अरे दुकान से लाए, और कहाँ लहाए? और ये खाओ, यार। ये खाओ, बोला दे, मगा दे। गिलसिया नहीं लाया? ओइसे पिया यार, गिलसिया का अरे यार, काम है? गिलासी में पैसा यार लागत है। कहूँ चढ़ जाए तो, अरे इतना बड़ा प्रधान होइ गया, मतलब एक गिलासी ताई यार, लानत अहै तोरे प्रधानी पे, हैं? अरे यार, बोतल दे देई तोका। बोतल देइ द्या कि गिलास, का मतलब हम अंजुरी लगाई पी। हाँ, वो पिया, हाँ? मजा है ओइसे। लानत है तोरे पर। पिया। अरे यार, बड़ा टाइट माल है। अरे यार, गांव प्रधान हई हम, सबका देखी था। कहो, बड़ा टाइट माल है, कितने का पाया यार ई? तोसी पिए से मतलब है यार कि हम तो भाई वह 70 ही हुआ पी रहा है। रुपये तो बहुत बढ़ा दे था। चला प्रधान, ऐसा काम करा, एका लुकवाए के रख दी, नाहीं तोहरे लगे 36 जने आवत रहतिन, अबहीं लिप से पहुँच जइहीं, अबहीं दुई घूंट देख परे का मतलब निकले बतावा। एक एक घूंट मार लेत ही, और ओकरे बाद रख दी लुकवाए के, ना भाई यहाँ एक से एक जने आवत, आपन दुख मुसीबत सुनावत हाँ, तो कहूँ सड़क उजरी है, तो कहूँ उनके कुछ उजरी है, कहूँ घर गिरता है। एक काम तो करा। यार, उ समस्या सबका देखेन के परे ना। छोड़ा, प्रधानी परे परे लड़त ही, हम सब केहू की इनके सब है। एका रखा, रख दी। रख दे, आप लुकवाए देत ही, सारे देखू न पाई। का सो? हाँ भैया, बतावा। अरे यार, कहाँ लिया चलता है हमको? अरे तू लिया चल भैया, हम लिया चलते हैं। अरे मतलब हमारे लिया चलता ही, कहाँ लिया? अरे हम तो जात रहे प्रधान के थोड़ा। ए, यहाँ ते कहाँ भागा जाता है? युग लिया या का सथवा? अरे यार, ये पता नहीं कलुआ अपने आप आई होई। कहा ते चलत तो तू वही प्रधान लगे, आवा चला जाए। कुछ काम है, कुछ नहीं चलता। हमें, हमारे के काम है। कितना काम है? अरे थोड़ा जान थे, हमार यार आवास उवास ना देता है, मड़ई एकदम सुगत क्या है। तो चला यार, हमउ यार खड़िंजे के बारे में बात कइ लेई वैसे यार। का कह देना, हमउ यार खड़िंजा यार बनवाए, हम गाड़ी खड़ी कइ दे, आवे जाए के रास्ता ही नहीं है। अच्छा, मतलब तोरे दुआरवा का? हाँ यार, रोड बनाया है ना? नाहीं, कहाँ बा। का खड़िंजवा तो है? गाड़ी खड़ी कर दे, कहाँ बा? का हो प्रधान, ई बतावा, हम तू जब वोट मांगे गए गांव में, गांव वाले देखा कितना दुख देहन ना, हैं? तोहरेन ताई देखे, हाँ, कितना कितना सबके दुआरे दौड़े है, बगैर चप्पलेन ताई दौड़े ऐसे, तोका जितावे ताई, हैं? आ केहू आवे अब गांव देश के मनई, अपने हिसाब से चल्या, केहू के कौनो रुपया फालतू कुछ ना दे के लालच दे बस। हे वा देखा, नाम ले शैतान हाजिर होई है, हैं? कहो ये? यहाँ बैठे रहा है। का बा प्रधान जी? खड़ा हो, खड़ा हो। का हो प्रधान? खड़ा हुआ। अरे प्रधान, मतलब वोट लेक दा बराबर चीज है। वोट ले बरे ए भैया, इधर आवा। 5000 रुपया दे। अरे का बतिया, तो का करबे, पैसा जेका दे होबा, ओका, हमका थोड़को दी ना। तू ना पाया, हम तोहार मेहरारू के दे रहे 5000। ओ तो बतउबे नाहीं भइन हमका। पहले समस्या बतावा। अरे यार, तो नीचे बैठा। चला बैठ ले। ए, भाई। प्रधान। ए भाई, ए भाई, उतरा, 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 उतरा। अरे, टूट ना जाए यार, खटिक बता। उतरा। टूटे की बात ना है भाई, बहुत तोरे से एक हाथ जोड़े। काम करा, प्रधान के। चला, चला, सुना, इनका सबे एक हमसी मानी। उतरा, उतरा। अरे, हिया खड़ा होते बहुत इनके से एक हाथ जोड़े, घरे गए इनसी सबे, भैया कुर्सी मांगी तो कुर्सी न दे, कहाँ इसे खड़ा रहा, वह प्रधनवा आवत है, मुंह लुकवाए के अंदर घुस जाए। वहीं बैठा, जो समस्या भैया, बतावा। ये बात करता है यार तू। देखा, हमका भाई देख, तू सबे वहीं बैठा, जौन समस्या बतावा। हाँ, बतावा। देना काम करे रहा, 5 साल प्रधान रहा, कुछ देहा हमका? हैं? 5 साल प्रधान रहा, कुछ देहा है? दूसरी देखा भाई, हम भाई, हम दलाली करे उनके साथ, प्रधान के समस्या सुनावा। बतावा अपन, तोहार दिक्कत ए, बतावा। समस्या तू बतावा यार, पहले ए भाई, उतरा, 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 उतरा। हमरा प्रधान इनका देखत हा, ये तोहार चेला अटेन, का बाटेन, तो तोसी ज्यादा गरम है। देखत हा, समस्या बतावत ही, 5 साल आप प्रधान रहेन, ई बतावा का करेन? ए, ते सुना तो, उनके पीछे ऐसेन नाय बैठा बाटी उनके बराबर हम, हैं? अरे हम जान उनके दहिना हाथ बन के हम चलत रहे, दहिना ना होइत ना तो लेबर से काम चलौतेन। काहे तू इनके मेहरारू अटा का? अरे तो दहिना हाथ समझे, तो केका कहथिन? केका कहत हाँ? जौन मतलब साथे खड़ा होते ओका दहिना हाथ कहथिन। तू का जाना? तो कहला था मेहरारू अटे, दहिना हाथ बतावत। अरे रुका, पहले तू सबे अब से बात करबो कुछ, अबे समस्या ये सुना यार, तू यार लड़त हा यार। देखा, हम लड़त ना है। काटते हुई जा। काम का हुआ है, समस्या ए, समस्या भैया बतावा बे तू। समस्या हमार ई है कि आवास वास मिले क हो कि नहीं। एक प्रधानी चली गई, दूसरी फिर आएगा। मेहरारू है? मेहरारू तो हइये यार, मेहरारू न होत कहाँ पैसवा दइके आए होता? तो तुहिन कहा था प्रधान की मेहरारू तो कै मेहरारू है? प्रधान का चार मेहरारू होथिन का, एक मेहरारू आय और कै ठिया है। अरे यार, राजा हरे 10-10 मेहरारू रखे रहे। ए, कौन राजा, राजा हरे रखे, हमसे का मतलब है? बतावा, एक मेहरारू है तो। प्रधान देखा, तू उल्टा सीधा बात करता, तू मजा लेता, केहू के चार मेहरारू होथिन? अब उनका सबका बात करता है, उनका सबका हम ना जानी, सबके आटे राजा हो जा। भाई, पैसा वाले आ मनई है यार, चाहे 10 ठे रख ल्या, कौन दिक्कत है? प्रधान हुए, गरीबी के मजा लेत अहा, ई बतावा, पैसा वाले होई त हमार छान चुअत रहत है, आवास मांगे आए ही, बतावत है पैसा वाले ही। छान चुअत बा? और का? अरे पन्नी डाल दे यार, हम कौन दिक्कत है? देखा प्रधान, ई उल्टा सीधा बोलता, मतलब पन्नी डाल दी, हम कितना दिन पन्नी डाल के रहब? अरे 10 दिन और बारिश होए भाई। हाँ, ओकरे बाद फिर हम चला जाब जंगले में रहब, ना? अरे तो ओकरे बाद आवास कर दे। ए प्रधान, एक दाँय 5 साल रहे, का देहा तू हमका ये बता दे। हम कहते हैं यार, ए भैया, एक दिन में आवास नहीं मिलत, एक आध दो महीना लग जाए ओका। ए भैया, हम यार बैठब, हम इतना खड़ा भैया। बता दे। हाँ। काहे? प्रधान जीता है तो मतलब यार खटियो न बैठी। नहीं। एको दिन न बैठी। ये बता। रुक जा। तो ना के लाज शर्म है? बैठ, उठ, पहले नीचे बैठ। अरे यार, ये तो यार एक तो आया यहाँ पे काम करवावा, आया हमारे बड़ी बड़ाई है। इधर आवा, सबके इज्जत है यहाँ। ए प्रधान, तो हम जानत है, जैसे चिंता न हो, यही त कहत है, खटिया पे जिन बैठा, इज्जत ही है? बतावत है। बहुत तेल लगवाया भाई, सत्रहिया सबके घरे पहुँचाए यही हम। अरे यार, काहे तेल लगवाई, बतावत हा। सत्रहिया बहुत पिए भाई, सबको मांग मांग पिए हैं। अच्छा, आवास तो है, बन जाए, और समस्या बतावा। एक समस्या भला तुम, वो प्रधान एक ही समस्या पहले तो दूर करत, और समस्या बताई, समस्या बहुत है। भाई, हमरो समस्या है। बतावा, तू आपन बता दे, हम बतावा। खड़िंजा तोहरे आवास बन जाए। अरे, कैसे बन जाए? अपने आप बन जाए? तू अपन समस्या बतावा वही। खड़िंजा बिछवा देहें यहाँ, जानता हो? हाँ। ओकरे बाद का करते हैं, बोलेरो खड़ी कर दे यहाँ। अभी बतावा प्रधान। हम का आई जाई? नाहीं, हम प्रधान है, बोलेरो ना खड़ी कराई? अरे तो मतलब भैया, रस्तो में कहीं हटाए दे, दुआरो बगली कर ले, तो मनई का जगह रस्ता, हम का खेते में जाए का? सुनो, तो का यार, चक्का खोल के धर ले अच्छी। रस्ता में रस्ता हो, चलिए हम सब झगड़ा करिए। अरे प्रधान है ते, कल ओटे के चक्कर में अपना सब, ये कम ओट है, उनके ये परिवार बड़ा है, वह दिमाग लगावत है, जाई अपना सब झगड़ा करी। एक काम समझावे के चक्कर में ओट ले बढ़िया। एक काम करा जाए, जाए द जौन भा भा, अगली बार दूसरा कोई जिताए। अरे यार, वो देखा। कहूँ का प्रधान दिन लिहा है, चलावत हो जा। मैकडॉवल नंबर 1। हाँ। क्वालिटी ओरिजिनल। तोरे औकात यह है का पिए के? हैं? अरे, ई का बतावा? तोरे औकात यह है पिए के का? प्रधान इनका मैकडॉवल पियावत है। सुना, एक पिए के औकात है तोरे? अरे, तो औकात ना, प्रधान की यही है ना? तो सबे कि जब आए वोट मांगे ना, तो सबे तबे औकात देख ले, हैं? मारे नुकुरे के चना चबवाए दे, कि ओटे ताई तो सबे हमरे इतना तेल लगवाया है कि सारे हम ठेका के पूरी दारू साफ कर दे तो देखा। बतावा त, चुप रहा। आया तुरंत पानी दीन, कौन तेल, कड़ू उड़ू तेल ली रहा कुछ। ये अपने भैया से पूछा, एक देख ना, ई साला हमका चोरी चोरी से जब गए ना, बाद में तो हमसे दो सीसी मांगे, और बतावा। एक मिनट रुक जा, भैया। अरे यार, उनका देहा, हमसे का मतलब है? ये तो है तो भाई तो। तू बतावा हो। अरे यार, हमका कुछ देवे ना, अपन झूठ बोला था। का ना दी? वह सत्रहिया। सत्रहिया? हाँ। दारू, अबे कितना उमर यह तो है? हमारा कितना उमर यह है? अरे प्रधान, उमर जान के का करबे, लड़कियां सत्रहिया मांग मांग के मांगत है। पियत है। अरे उ पागल है, हमरे सबके साथे वैसे चला। प्रधान देखत आई का बाटे, कौनो समस्या दूर होए कि बस ऐसे इनका बैठाए अही बिना पियावे बिना। सब समस्या हल कर देब, जानता है? हाँ, जानते हैं। बस एक महीना का टाइम द्या बस। अरे महीना का टाइम का देई, 5 साल पूरा खतम होइ गा टाइम। अरे ई सरकार कुछ कराई ना देत बा, का करी? अच्छा, ई बताओ। जाँच पे जाँच, जाँच पे जाँच, जाँच पे जाँच। अच्छा प्रधान, जब तोहरे जैसे लुटेरा रहिहैं तो जाँच न करे सरदार तुहें, ओ सरदार कहा थे, सरकार। हाँ, तो जब आप जैसे मनई रहिहैं, कौनो चेकिंग उकिंग होबे न करे, ओकी आवास कहा तो है, चोरी चकारी कराई ना देत बा, कहाँ से करी बतावा? सब बात छोड़ा यार। पहले सुना प्रधान, का करा चोरी चकारी देख ले। अरे जा, जब का करबे, अब पूरा यार जाँच होत बा, 10 रुपया मिले ना तो कहाँ से करवाओ? अब दो तलवा घरा कैसे लहरात है जौन बनवाए बाटे प्रधान? अरे तो यार, वो तो बाप आजा के बनवाओ। सही बतावा प्रधान, मान ला बाप दादा हियाँ बनवाए हैं, जौन खेतवा में बढ़िया बनाए हैं दो तलवा मकनवा, ओकर बात करते ही। अरे तो यार, वो तो बंजर कब्जा करे है भैया। अच्छा, दूसरे के देख बजाय खुद कब्जा कै लिहा है, बतावत है बंजर है। तो का करे, इतना रुपया जौन के ले है? रुपया गिने रहा, जेका जेसी गिने होबा, जेका दे होबा हो। 10 लाख रुपया खर्चा करे है चुनाव में, तो बंजरो ना कब्जा कर सकित? कहो, 10 लाख खर्चा करे, कुछ मिले रहा तुमके? हमका का है, प्रधान एकदम चोर है, हमका कुछ ना दे रहे हैं। तो भैया बतावा, 10 लाख। अरे तू तो यार दूसरे पार्टी में है यार। का प्रधान बात करता है, एक दिन उनकरे साथे वैसे बुलाए रहे संझय कि कुछ दारू उरू देबी ना तो चला गए। हाँ, पिए बरे चला गया, हमारे लगे ना आया। प्रधान तू तो ओका तो ओटवो नहीं देहें यहाँ, जीता है। हम दे तो का, लेकिन इनका हटावा यार पहले। मतलब तू खावा दूसरे से, ओट हमका देहा। ओट तुहिन के दिन, ऊ तो दारू पिए बिना बोलाए रहेन, पी लीन चला आए। चला, तू तो ठीक। इही बिना ना बोलाए। चला ठीक है। एक काम करो प्रधान, ले ले गाड़ी चलिए और मान अच्छा, हमका तो चीन्हा था, कौने गाँव से आए ही? अरे यार, हमरे गाँव का यार, अब चिन्हबो न करब। चीन्हा, अच्छा, अब का बताई जाए, तो प्रधान तू हमका रहता पेव रहा। अरे यार, तो हम रोज पीत है भैया। हाँ, फ्री के पैसा पावत ह, जनता के पीबे हइए। तो? कहो, तू आपन समस्या बतावा, हमार समस्या देखी, दूर करा। समस्या तो है यार भैया, कागज प्रमाण पत्र बनावे के रहा ना, 3 दिन गए लगातार साइन करावे। एंकरे लगी? हाँ, तो कहेन भैया पहले हमार गोबर बहा द्या और झाड़ू मार द्या, ओकरे बाद का, ओकरे बाद काम होए। भैया सब कुछ कैली, लाल कहे फोन आ जाए, कहे, "भैया, हम जात ही ब्लॉक, कल आए काम।" एक मिनट, एक मिनट। इही बरे सरकार कहे बा कि पढ़ लिख लिया। हाँ। अब प्रमाण पत्र बनावे बरे ऑनलाइन हो था। अरे प्रधान, ऑनलाइन ई होत। बरे कहत है कि अब वो प्रधान जौन पहले प्रमाण पत्र बनवत रहन, ऊ कैंसिल होइ गया। हाँ, तो ई बतिया सुन ले। अब प्रधान। ऑनलाइन करावा जाए दुकान पर। सुना, सुना, हमरो बतिया सुनबे। ई मेरे रुक जा यार, प्रधान से बात करते ही, लड़कियन के ना बोले के चाहे बीचे में यार, बैठा रहा तू। ई मेरे कहत है कि पढ़ब लिखब जरूरी है। प्रधान, ई बतावा, सरकार कहत जाए पढ़ लेव, जा प्रधान के गोबर बहावत, प्रधान साइन करी है। साइन अब या नाय होत बा प्रधान के यार, अब सीधा डायरेक्ट ऑनलाइन होत बा, जौन कागज बनवावे से। ऑनलाइन होता है, आप तो साइनिया कई दे के रहन, बाकी ओसी का मतलब है। साइनिया का, वो मोहर तो ठोंक दे रहे, आपन लिख ले होते नहीं। एक मिनट रुक जा पहले। ऐसे कैसे, कौन बात है अटे? रुक जा एक मिनट। हाँ। ये तो समस्या सुनावे यार, तो यार दारू पी के फूंकत ह यार। इनका उल्टी सीधे हरकत ए, करता है, चला। समझावा। तू हमारा आदमी होके हमारे मनई के भड़कावता है। देखा प्रधान, हम तोहार चेला ही, ए सारन जब से आए हैं, तोका बातों में उलझाए हैं, कचर बचर, तोका बहकाए के, फुसलाए के, वाह, देखिए अबे बातों में सारा में दरुइयो भात मार दे, देखा था? नहीं, जा बे यार। नहीं यार। देखा था या? मनई अपन नहीं यार। गाँव। मनई देखिए। अपन है। कहा तो आवा एक, प्रधान चेलवा के उल्टे फंसाई जाए, प्रधान के उठा में कैदी, प्रधान तोहरे खिलाफ आए रहन, वोट मांगत है। चला, चला, चला। आवा, आवा, इनका दिमाग सही होए, बहुत चेला बना है। प्रधान, हाँ भैया। तू बतावा। ना, तू ही बता, तोहरे बात से सहमत रहा के नहीं। प्रधान जानत है, ये तोहार पियत तोहार बराबर खात है। हाँ। लेकिन इनसे पूछा रतिया में ओटवा कैसे मांगे आए रहें दूसरे पार्टी का। अरे तो चेला? गजोधर के। ले, अब यो कुछ सुने के परे। गजोधर के साथे करे है का तू? इतना बड़ के रहे चोइये से तो तोरे पीछे पीछे टहरे, अब तू हमरे ऊपर से विश्वास उठि गए तो है। मतलब अरे यार, सरेआम जनता कहत बा। अरे यार, हम तब कहत है। ई बतावा, ए सारे तोका कल के मिलेन, हम तोरे लगे इतना बड़ा के रहे, तबे से आवत, घूमत, टहरत ही, तोहार इतना देखभाल करत ही, तोहार सेवा करत ही, यार, तोका बहका देन, इनके बातों में उलझ गया तू। तू यार, पानी में छेद करता है। धन्य हो रहा है, तोरे प्रधानी बुलावत है। पानी में छेद करता है। अरे पतरी में छेद करता है प्रधान। नहीं यार, पानी में छेद करता। अगर तोहरे न विश्वास होय, वो कलुआ है, कलुआ देखे है ना, पियौते रहेन का जोड़ा। रहेन, कहे ना बे पूछ ले। प्रधान, 5 साल रहेन, हमार कुछ नाइ करेन, एक ही आवास देहेन, बाकी कुछ नाइ करेन। अब हम उन्हें दूसरे के बनाउ प्रधान, लेकिन अब का करेन, फिर तुहिन जीत के। ढेर के बोला जिन, ठीक है? यार कहत ना रे, हाँ? सही से बताया जब रात परे सुना, रतिया में घर में जब प्रधान साथे गद्दारी, अरे बाप रे बाप। अरे यार, तोहरे साथे हम का का नाहीं करे, सब देखत ह। वह बतिया तो का का नाहीं करे, तू हरावे के चक्कर। मंगा के मैकडॉवेल पियावत ही, तबो गद्दारी। हाँ, मतलब यार, पियावा प्रधान। सारी दुपहरिया तोरे साथे टहरे, आज एक चोइया भरे के तू पियाए द्या, तो हमका मतलब आज नहीं, रोज। हाँ, मतलब आज हमका तू बदनाम कइ देता है ना, सब साथे, इनहन के सारे साथे। तोरे मुँह में तो कहत है। मतलब, हमारा यकीन नाइ बा तोका। कैसे यकीन करें? हमरे साथे पेड़ है कि नाहीं? अरे, अगर काने ओटे बताए होते हमका एक चोरी से, तो मारे मैं आज करी। सब धन्य कइ द्या, जोन पिए सब उतर गए, इतना मारे हमका टेंशन दइ द्या तू। प्रधान, इनसे एक बात पूछा, रोज रात में तोहरे साथे न रह के कहाँ जात रहेन जब तू वोट मांगे निकलत रहा तो? बतावा इनका कहाँ रहत रहेन, पूछा। अरे यार, तोरेन ताई रात बिरात दौड़े नान किया वोट मांगे, आज यही तोका बहकाए कि मतलब कि अच्छा, तोका जब एक बोरी दरुइया देहे रहे, त कहाँ कहाँ बाँटे? देहा? हाँ। अरे, यही सारे के पियाए, सारे झूठ बोलत है। अरे, हमका एको देबे ना, मैं कहूँ दे या। कबे। देखे ता? अरे यार, प्रधान हमका खुदे पूछ ले, और कैसे बताए, ये तो लखे यहाँ बर्बाद करे। प्रधान जानता है? ये तो कहेन हम बड़वारे के देब दारू, प्रधान कहे यहाँ बड़े बड़े आदमी लगे जाइ के देत रहेन, हमका गरीब के ना दे है। कौन? ना, देत रहे, पता है? दारू दे के कहा भैया गजोधर को वोट दिहा। तो का दे रहे हैं का? एक दे दे। कहे बताए तो चुप, नहीं बताया ना हमका तू। इस तरह प्रचार करता ना, और हमका तो का? हम कहे, करे तरफ है, हमका देबे ना। हाँ। जाने, ये सबे चाहत ह, बात कही क्या है, चाहत ह कि तू अबकी प्रधानी न जीता। हाँ, चाहत ह। हम प्रधान चाहत है जीते तो हमका एक चाहत हाँ तू बर्बाद होइ जाबे। चला, सब बात छोड़ा। हाँ। तू पहले गाड़ी मांगा प्रधान से, चली मांग हाँ, आता। प्रधान। देहा जिन एका, एनहन का देहा जिन। देख ल्या प्रधान के, हाँ। जो भड़कावत, हम वोट न देब, लेबा अच्छा, दोबारा। चुप रहा। वोट न लेबा दोबारा प्रधान। चुप रहा। का? दोबारा वोट न लेबे, गाड़ी का, अरे, का देहा? वोट लेब, सब लेब, सबका खियाओ पियाओ, आवासो देब। हाँ। का चाही, गाड़ी? हाँ, गाड़ी द्या। गाड़ी लेवे, अरे, दारू के चाही। पिए बिना गाड़ी चाही, और का? गाड़ी लेवे के चाही। देखा यार, पर ए भैया तू देखा। यार, ए गड़िया देत हा, सारे तेलो तो ना बा, 10 रुपये के तेल ही डाले है आज। वाह, देखा प्रधान जी का कितना पैसा देत है, सब लागत है तोहार एकदम बेइज्जती कराए दे, हाँ? एकदम। तो ए, प्रधान पैसा देथिन, हाँ, कहीं जा तेल भराई ले, जा भी 70 रुपया मार ले। हाँ, तो 100 रुपये दे, 10 का तेल डावत। सुबेरे से पियत आ। का गे बे? सुबेरे से पियत आ। या बा, या। वाह यार, चुरा के रखा था, अच्छा, देख ले। प्रधान से पूछा, पैसा। तो सारा जितना पैसा देता है, तू घूम घुमाई, तू नशा में डूबा है, मंगा मंगा पिए, हाँ, हमका कहता पैसवा का करे? रुका रहा, ई बताओ प्रधान, सबेरे से इनका जौन दारू पियत आ, एका पैसा ना देहा? हम ही जानी था, इनका 100 रुपया देई था, 10 का तेल डावत ही, हाँ। 70 ही वो मार लेथी। चला आवत ही। अब फिर गाड़ी माँगे, फिर सब माँगे। मतलब इस तरह है गाड़ी में वाह भाई। तेलो ना डलते। हम मेहनत मजूरी कइ लेब, खेत से गोल लेबे, लेकिन तोहरे साथे हम ना रहबे। मतलब तुमका बदनाम कइ देहे। सब बात छोड़ा, पहले चाबी मांगा यार तू। प्रधान दे अब, तू हाथ दोनों जने के लागत है, अब जानबूझ के ऐसे बोलाउल करे, हमका मालूम है। ना, जानबूझ के नहीं, चाबी दे दे भैया, लेकिन दोस्ती हमसे करो, दोस्ती हमसे करो, गाड़ी से नहीं। हाँ। चलती है पेट्रोल से, पानी से नहीं। यहाँ, अरे, देख। या देखा प्रधान के डायलॉग, बतावा। कैसे मारे, एक मारा कि ना, गाड़ी ना देख परइ। सुना, बताओ, दूसरे के चेला बैठा है, रोज पियावत खियावत ना, चाबी मांग ला, तो शायरी बोलत है, डायलॉग। कुछ बोलबू, आपन समस्या तो है, जौन तो है, का समस्या है भैया? प्रधान, या नहीं, प्रधान के चेला जान था, हाँ। इनके सुनो। ढकेल दे। पानी नहीं देना था, पानी नहीं देना था तो पेड़ क्यों लगाया? हाँ। और दिल नहीं देना था तो? ए, बतावा प्रधान, तू सुनावा था, हम सब का बताएं? हाँ, सुनाए दे ना। देख ले, भुला गया है। भुला नहीं गए, का बहाना भुला पूछा गया था उनका। अरे, उनका ना मालूम है। हमका मालूम ना है बात, कहाँ बताई? सुन, हमार बात सुन। वह गाय हगती है, तो गोबर फेंक दे, तो का चाबी देवावत है, बताई। इनके कोनो समस्या? ए, मैं बात ना बता पाया। या। पानी नहीं देना था, पेड़ क्यों लगाया? प्यार नहीं करना था, दिल क्यों लगाया? वाह, देखा, कहो तो ये दिन देखा, सुने पहले आया। सुन ला प्रधान। नहीं यार, ऐसे चुप बताओ रहा ना प्रधान, प्रधान से मेन समस्या बात करी, अपने को भुलवावत हा, भटकावत हा, जान है 2.5 लाख मार। हाँ जी, कुछ हमार समस्या का हल होइ जाए। ए, बतावा, तै तै दूरी होई बात। अरे दूर तो वही है, साला, हाँ, वाला, वाला। हाथ धोया कि ना? एतना भेदभाव कर देख रहा है, लिया। वोट ले एक दा दूसरे के नहीं, मांगत हैं, बता। हाथ धोया कि ना, खड़ी प्रधान पहले के, अच्छा, समझावे नहीं। प्रधान हमारी तो आ। अरे यार, देखत है नान, खेते बारी में से आवत है, पता नहीं का का लगाई के है, खटिया छुई लेता है यार, नान। यार, ये तो जहाँ बैठा है, यहाँ भा काल मच्छर के का। प्रधान हो तू, मतलब नरक कइ देबे, ये सारे दरियो में हाथ लगा देत हा, का करबे का? काम से बाहर ठिकान ना रहा, या, बतावा ता। या, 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 वाह, वाह, पी जा, देखा, पी जा, पी जा। जोन सारे कबो देखे ना रहन, मुँह सार पी ले, वाह। धन्य हो राक्षस सारे। कैसे लागत है बे? बढ़िया लागत है। अरे अपने प्रधान नहीं, इज्जत करता ही ना मनई का? तो मतलब यार, हम पियत रहे, जुठार देसु। देखा ता प्रधान, ऊपर से दारू पी लेहन, तो ऐसे बोलत हा, देख ल्या। जा भाई, हमार इज्जत कुछ ना करता, तोरे साथे अब न रहब, एनन के देखा तू। का के का करबे यार, सब हमार होता रहन, प्रधान। वाह हो प्रधान, वाह। मान गए, तू कौने कइती। तू यार खाए बरे, हाँ, तू बिन पेंदी के लोटा है। एकदम सही बोला प्रधान, एकदम सही बोला। तू बिन पेंदी के लोटा है। नहीं, बिन पेंदी के ना है। हाँ, जौने में ना तोका ठेल दे, तू पलट जा। तोरे लोग अरे यार। हाँ यार, प्रधान लड़किया अटेन बतावा ता तू। मतलब, हमार दिमाग ना है ना। तू अपन समस्या बतावा इनके, अरे, माता का जी ना। बताई, पहले यार, तू ये लड़ ओका ले। अकेले ले चल।